Lamhruainak ruangah tuisun khalah kawhhran sungkua, kan Pathian biatlang thei dingin Pathian in lam in hruai, caan ṭha caan sunglawi in pe, kan nun lam in hruaitu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuisun Pathian Thuthang ṭha kan phuan dingmi cu Korin kuat hnih bung 4 cang 1 ihsin cang 6 ta hi tuisun ah Thuthang ṭha kan phuan ding i kan sirhsanmi a si. Cathianghlim siarnak ka run nei ta ding. Korin kuat hnih bung 4 cang 1 ihsin cang 6. Cuih ruangah lainatnak kan co bangin hi rawngbawlnak kan neih ruangah kan cau lo. Hrokhrawl zetin nung loin Pathian thu khal merhkawi loin ningzahthlak thil thup pawl cu kan bansan sawn a si. Asinain thutak langfiangternak in Pathian mithmuh ah le mikip i sia le ṭha theihnak ah kan hlan aw. Kan Thuthang ṭha cu thuin a um a si ahcun a hloral reromi pawl hrangah thuin a um a si ding. Pathian i hmuihmel a simi Khrih Thuthang ṭha, Khrih i Thuthang ṭha sunglawi i eng cu an hnenah eng thei lo dingin hi leitlun Pathian in zumlotu pawl i thinlung mit cu a cawtter. Ziangahtile kannih cun kanmai thu kan sim lo, Khrih Jesuh Bawipa i thu le Jesuh ruang i nan siahhlawh kan si thu sawn kan sim a si. Ziangahtile thim i ta ra eng suak ding i eng thu a petu Pathian cu, Pathian cun Pathian sunloihnak theihnak eng cu Jesuh Khrih i hmel ah in pe dingin kan thinlung sungah a rung eng zo a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Tuisun ah kan thupi hitawk ah kan run tar i zaangfah rawngbawlnak asilole zaangfahnak rawngbawlnak timi thupi hmangin kan run sim ding i thlacamnak tawiten kan nei ta pei. Kan Pa, kan Pathian, tuisun ah na Thuthang ṭha phuangsuak thei dingin kei khal ka nunnak lam in hruai i tuisun ni ah Bawipa kannih na fale kan zaten na thawkkhummi le mal na sawmmi na ṭongkam hmangin kan zaten tuisun ah thu in sim lehsal dingah hmun lo ken lehsal in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam Pathian. Amen. Hi zaangfahnak asilole ngilneihnak, lainatnak, rawngbawlnak timi hi rawngbawlnak sungah hin ziangvek a um ṭheu tile Paul i a nunnak i a tonmi cu hi rawngbawlnak sung i a tonmi cu harsatnak phunphun kha a tong i, cuih a harsatnak a tonmi pawl kan zoh a si le, ziangvek i harsatnak a si ti le cu, a caan le cu a miphun pawl hnen ihsi dodalnak ta a si. Amai miphun pawl in Paul kha a thlennak piangah tla an do i Khrih Thuthang ṭha kha an duh lo i, curuangah Paul kha an do i cun a caan le cu uktu lam ihsin, hruaitu lam ihsin, biaknak lam i hruaitu pawl le thuneitu pawl lak ihsi dodalnak siseh, cun Jentail pawl i dodalnak siseh, dodalnak a phunphun kha a tonmi hi le harnak a phunphun a tonmi hi, cuih a tonmi pawl hi kan zoh tikah ziangvek dinhmun ah ding thei a si ti le a harnak a tonmi pawl ruang i Bawipa rianmi, Bawipa i hnaṭuanmi kha tlansan thei, ka peih nawn lo, asilole ka tlin nawn lo, ka baang thlang ding, tiin a sung pek theihnak tiang dinhmun khop hin harsatnak nasa takin i a rak tuar i, curuangah cang 1nak ahcun ziangtin a rak sim ti le cu, cuih ruangah lainatnak kan co bangin maw, hi rawngbawlnak kan neih ruangah kan cau lo, tiah a rak sim i, cu ruangah ti i bung 4 cang 1nak hram a rak thokmi hi bung 2 lam ihsin kan rak zoh zo a si le, bung 2 cang 14nak ah tla cun hitihin kan rak hmu. Cang 14nak ah, tu ah Khrih ah nehnak in pe ringring i, kanmah hmangin hmun kip ah amah theihnak rimthaw a langtertu Pathian hnenah lungawi thu um hram seh. A sim duhmi cu hitawk ah cui ruangah a timi hin Jesuh Khrih ruang i nehnak co ringring zotu kan sinak thu khal kha hi cui ruangah hin a kawk tel i, cui si in bung thumnak sungah kan zoh a si le cu, cui Khrih ruang i rawngbawlnak cun ziangvek a si ti le nasa zet i danglamnak, hi zaangfahnak rawngbawlnak cu thuthlung hlun i rawngbawlnak thawn danglam ververmi kha a si ruangah, bung thum lamah cang 18nak lamah cun kan hmuhmi cu ziangvek kan hmuh a si ti le, sunloihnak in sunloihnak ah a ṭha sawnmi rawngbawlnak kha kannih kan nei. Jesuh i nehnak kha kannih tu ah kan phur vivo i, cui ṭha sawnmi sunlawinak a timi cu thuthlung hlun i ropitnak, Mosia khan Sinai tlang ihsin a rung ṭum ah khan Pathian i sunloihnak in a thuam tikah mipi pawl in a hmel an zoh thei lo. Cutikah a hmai kha a tuam i, khami kha sunloihnak nasa zet, Mosia khal Pathian i sunloihnak in a tuam i, a thuam i, asinain tui kannih sunloihnak in sunloihnak ah timi, sunloihnak ah a timi cu thuthlung hlun i a kentelmi sunloihnak si loin zaangfahnak rawngbawlnak i a kentelmi, zaangfahnak sung i a kentelmi sunloihnak kha a si. Curuangah hitawk ah hin malten thuthlung hlun i sunloihnak pawl le cun thuthlung thar i sunloihnak, cang 18nak i sunloihnak in sunloihnak ah a timi thuthlung hlun sunloihnak le thuthlung thar sunloihnak i a danglamnak te hi tawiten kan vun rel ta ding i, bung thum cang sarih si khin kan rak zoh a si le, thuthlung hlun i rawngbawlnak cu asilole, daan hnuai i rawngbawlnak asilole, daan i hnaṭuannak cu daan timi cu khuimi parah ngan in a um ti le, bung thum cang thum lam kan zoh si le cu lungto par i nganmi a si kha. Asinain kannih zaangfahnak rawngbawlnak i nganmi cu tiah a rak sim tikah lungto par i nganmi si loin thinlung sung i nganmi a si, tiah a ti. A ngannak hmun kha a danglam nasa zo ti. Thuthlung hlun cu lungto par ah ngan si, tu ahcun nannih thinlung sung i nganmi a si, a ti. Cun thuthlung hlun cu cahnah cati thawi nganmi a si i, a ti. Zaangfahnak rawngbawlnak tui thuthlung thar i rawngbawlnak cu ziangmi si ti le Thlarau Thianghlim thawi nganmi a si, a ti. Cun Mosia i ca a si i, Mosia ca ti khalin Baibal hin a kawh lai ah, kannih tu i thuthlung thar rawngbawlnak kan neihmi cu Jesuh Khrih i ca tiah hinah hin a run sim lala. Cun ziangtin a ngan ti le cu, thuthlung hlun a si i, a ti. Cucu daan nganmi a si i, sinan zaangfahnak rawngbawlnak ahcun thlarau i nganmi daan a si. Maw? Daan a si daan kha thlarau daan le lungto par i nganmi daan sinak kha a bang aw lo i, cun cui thuthlung hlun cun, thuthlung hlun i daan cun nunnak kha a that lai ah, thuthlung thar cun nunnak kha mi a pe a si. Cang ruknak sungah kan rak hmu i, cang sarihnak ah cui thuthlung hlun i rawngbawlnak le thuthlung hlun i tleuhnak timi cu an nasa tuk ko nain, cang sarihnak ah cui sunlawinak cu a hlo leh salmi a si i, asinain cang 11 kan rak zoh a si le thuthlung thar i rawngbawlnak cu hlo ve mai, Mosia hmai i Mosia hnen i phuansuahnak, tleuhnak le a hlo mai dingmi vek si loin kumkhua in a hmunmi a si, tiah cang 11 lam sungah kan rak hmu a si. Curuangah Mosia in tlangpar i, Sinai tlangpar i daan a lak lai i, a rung suh tikah sunloihnak in khan a khatmi kha a si. Cui daan kha a ṭha maw, ṭha e. A thianghlim maw, thianghlim, a famkim tuk ko nain, cui daan hnak i ṭha sawnmi le famkim sawnmi cu cang riatnak sungah hin ziang a si ti le, zaangfahnak i thlarau daan, rawngbawlnak, zaangfahnak rawngbawlnak, thuthlung thar rawngbawlnak hi, a famkim sawnmi a si. Thuthlung hlun cun mi thu a ṭhen lai ah, thiam lo lawng a coter lai ah, zaangfahnak rawngbawlnak cun mi kha a dingfelter a si, tiah a ti. Curuangah, cui ropitnak, thuthlung hlun ropitnak cu, rei lote ah a ziammi a si lai ah, thuthlung thar cu kumkhua in a hmunmi a si i, cui thuthlung hlun i ropitnak cu cang 12 lam kan zoh a si le, Israel fate pawl tla cu an hrangah cumi cu khuhsak in a um i, a ti. Cangan tu in hi Korin a ngan rero lai san tiangah hin si, tuisun ni tiang khalah, Jew pawl tam sawn cu cui sunloihnak cu khuhsak in an um hrih lo i, annih cun thuthlung thar rawngbawlnak hi tuisun ni tiang an thei thei hrih lo, an cohlang thei hrih lo, thuthlung hlun ah an um lai i, asinain kannih zaangfahnak thuthlung thar rawngbawlnak ah cun na ti. Cuticun Jesuh Khrih lam kan hoi tikah cun na ti, cui khuhmi cu onsak in a um zo a si. Thuthlung hlun i ca cun tu tiang tam sawn, Mosia ca cun Judah pawl kha khuhsak in a um timi cu cui dan in hnaṭuannak kha hmufiang thei lo in um lai ah, kannih cu Jesuh Khrih lam kan kir tikah cui khuhnak hmuahhmuah cu on in a um zo a si. Dan cun mi a thah lai ah, thlarau cun mi a nungter i, cui si in cang 18nak i a tlangkawmnak, bung 3 cang 18nak i a run simmi ahcun, asinain hmaihup loin thlalang sung i zoh awk vekin Bawipa i sunlawinak a zohtu kan zate in, sunlawinak ihsin sunlawi sin, sunlawinak ah Bawipa i thlarau i thlengmi vekin cui hmuihmel ah thleng aw in kan um a si, a ti. Curuangah thuthlung hlun i rawngbawlnak cu, thuthlung hlun cu a sunglawi zet ko nain thuthlung thar i rawngbawlnak cu a sunglawi sawn i, a ropi zetmi, a sunglawi zetmi Mosia dan a lak i a rung tlun i a sunlawinak a tuamtu kha cu thuthlung thar rawngbawlnak a rung thlen tikah cun zianghman lo ah khan a canter. Cutlukin a ṭha ciami hman kha thuthlung thar rawngbawlnak a rung thlen tikah cun zianghman lo i cantertu a si lai ah le, cang 18nak i sunloihnak in sunloihnak ah le, Jesuh Khrih hmuihmel thlengnak ah kan um a timi cu ziangin a sim ti le cu, hmaihuh lovin tiah a ti. Hmaihuh lovin timi cu Jesuh Khrih a nei zotu, Jesuh Khrih a hmu zotu tinak a si. Curuangah tuisun ni ah Jesuh Khrih kan pan tikah Jesuh Khrih ah hmaihuhnak hmuahhmuah a cem lawng si lovin, cui Jesuh Khrih kan zoh tikah kannih cu ziangah cui Jesuh Khrih kan hmuhnak in in thleng danglam a si ti le, sunloihnak in, sunloih sinsinnak ah in thleng danglam rero. Cumi cu Thlarau Thianghlim i hnaṭuannak kha a si. Tuisun ni ah Thlarau in thuthlung thar i rawngbawlnak hmangin ziang a tuah, nun danglam, nun a ṭha sawnmi sunloihnak ah in hruai, cucu Thlarau in kanmah ah khan hnaṭuan ti kha bung hnih, bung thumnak i a run simmi kha a si. Cutikah bung 4 a rung thlen ahcun cui ruangah tin a run thok i, cui kan run relmi pawl zate ruangah a ṭha sawnmi, a famkim sawnmi, nunnak mi a pemi, a kumkhua i a hmunmi thuthlung thar rawngbawlnak kan neih ruangah, a ti. Kan neih ruangah lainatnak kan co bangin hi rawngbawlnak kan neihmi ruangah hin kan cau lo, tiah a rak sim i. Tui a tlun i kan run sim zo bangin a tonmi, a hmuh tonmi pawl le dodalnak a miphun pawl lak ihsin, cun Judah sakhuanak i hruaitu pawl lak ihsin, kiang le kap i dodalnak zum lotu Jentail pawl lak i a tonmi ruangah hin beidong in le cau in um mei dunglam ah kir mei thei dinhmun a si lai ah, kannih cu cau mei thei kan si lo, a ti. Cui zaangfahnak ṭha sawn rawngbawlnak neitu kan si ruangah hin kan cau maimai thei lo. Ziangah ti si ti le cu Pathian ih lainatnak cotu kan si, tiah a ti. Himi hi a thupi zetmi a si. Ziang ruangah cau loin, ziang ruangah sungkhan men loin, hmailamah dodalnak tampi a sir le a dung le a hmai ih dodalnak a ton lai caan khal ih cau lo ih a feh vivo ih Bawipa ih hna zangfahnak, rongbawlnak ih hna a ṭuan theinak cu Pathian zangfahnak, Pathian ih lainatnak a comi ruangah, cumi cun Paul ih nunnak ihsin kan hmuhmi cu ziang a si ti le, a harsatnak hmuahhmuah hnakin, a harsatnak kha a caan le cu funghreu ih vuak tla tong cu maw, voi za tampi vuak tla tong, tinbaw in a let ih, tinbaw ihsin tidai ah a let caan khal a tong, lungto ih denthat ih a thi ti ih an ret caan tla a tong ko nain, cumi a harsatnak hmuahhmuah hnakin a tum sawnmi le a nasa sawnmi le a cak sawnmi cu cuih ngilneih lainatnak Pathian hnenih a co sawnmi hi si. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuihsun ni ah na harnak hmuahhmuah pawl hi na hrangah cun, ka hrangah cun tlangpi vek ih kanmah ih minung sinak ah pahsuak thei ding rual lo ih harsa le rit tukin na thei men ding nain cuih mi pawl hmuahhmuah hnakin a nasa sawnmi cu Pathian ih lainat, ngilneihnak le zangfahnak a si. Tuihsun ah cuih zangfahnak, ngilneihnak, lainatnak cotu kan si timi hi tuihsun ah a thar in thei leh sal uh si. Pathian zangfahnak, ngilneihnak cotu na si ahcun na harsatnak hmuahhmuah hnak hin Bawipa ih zangfahnak, ngilneihnak hi a tum sawn ih kan nunnak ah nun paih nawn lo tiang ih le kan nunnak ah hi khawvel ih nun paih nawn lo tiang le zianghman tuah paih nawn lo tiang dinhmun ih kan din lai caan khal ih cahnak thar in petu cu hi a zangfahnak ruangah hin a si a ti. Curuangah hitawkte ah hin kan cau lo a ti maw? Pathian ih lainatnak ruangah kan cau lo a ti si cu. Hitawk ih cau timi te hi Baibal ah hin Thuthlung Thar ah hin voi ruk lai hi a rak hmang ih, Luk bung 18 cang 1nak ahcun minung pawl in cat bang lo ih tiin a hmang ih, cau loin, beidong loin, Pathian hnen ih thla kan cam, thlacam dan ding Bawipa Jesuh Khrih ih tahṭhimnak a pekmi kha a si. Cumi cun, khatawkah Luk bung 18 sung ih kan zoh a si le cu, ngah lai hlan lo, beidong lo ih maw, cam rero ding sinak kha a simmi ah, tu kan hmuhmi cu zangfahnak ruangah cun tu kan hmai kan tonmi harsatnak pawl hmuahhmuah lak khalah beidong mei lo ih feh ding kan si tinak kha le. Cun Korin kuat hnih bung 4 cang 16 sung khalah hin kan rak siar a si le. Cuih thu ruangah kan cau lo timi kha a run sim sal ih, ziangmi thu ruangah so a cau lo si ti le cu, tuih zangfahnak, Pathian ih zangfahnak, lainatnak a comi hi a tum tuk lawmam a si ti kha a thei. Galati bung 6 cang 9 sungah cun cuih ruangah thil ṭha tuah hi bansan hlah uh si a ti maw? Thil ṭha kan ṭuanmi hi cohsan hlah uh si. Beidong loin tuah vivo uh si tinak kha a si ruangah hi zangfahnak rongbawlnak cun ziangtik hmanah dunglam sipnak lam a si lo ih cuih hmailamah nor sinsin thei ding ih hmailamah feh sinsin thei ding ih in hruaitu cu hi zangfahnak rongbawlnak, harsatnak pawl hmuahhmuah tlun ih rongbawl theinak zangfahnak rongbawlnak kha a si ti kha hinah hin kan run sim duh si. Curuangah kan cau lo, ziang ruangah a si ti le, cang 1nak ah Pathian in hi a rongbawlnak hi in pekmi a si. Cuih ngilneihnak, zangfahnak, rongbawlnak hi in petu khal hi amah Pathian lala a si. Curuangah tuihsun ni ah kan theih dingmi cu Pathian hna kan ṭuan, Bawipa ih hna kan ṭuan, Bawipa in a hnaṭuan dingah in kawhnak hi kan cahnak a si ti hi tuihsun ah Pathian in a fa si dingah in ko, Jesuh Khrih ih rundamnak in tuahsakmi Pathian in in pe. Curuangah kannih cu amah riantu ding kan si, amah biatu ding, amah thangṭhattu ding kan si ti hi hinah hin Baibal in in zirhmi a si. Curuangah cau lo, ziang ruangah a si ti le cu Pathian ih huham in thuammi kan sinak thu kha cang 7nak ah hin kan rak hmu leh sal thei. Cang 7nak ah ziangtin a sim ti le cu, asinain huham maksak cu kanmai ta si loin Pathian ih ta a si sawn theinak dingah hi hlawn thil hi leibel sungah kan nei a si a ti. Pathian rongbawlnak, zangfahnak rongbawlnak sungih nasa tak ih huham kan neih theimi cu kanmah ih tuahmi, kanmah ih sisuakmi si loin Pathian in cuih thuthlung thar rongbawlnak in pekmi kanmai sungih a ummi kha a si. Curuangah tuihsun ni ah dodalnak le kan nun ih kan tonmi harsatnak pawl hmuahhmuah hnakin a cak sawnmi Pathian kan nei ti hi a hmaisa ah a pakhatnak ah kan run rel duh ih, cuih tlunah hi zangfahnak rongbawlnak cun harsatnak le buainak pawl beidon le dungsip ding tikcu awm khal ih sip lo ih in tuahtu thazaang cahnak huham in neihter lawng si loin ziangmi a hringsuak a si ti le zangfahnak rongbawlnak cun thianghlimnak thawi thuthak phuansuahnak khal a hring a si. Thianghlimnak ih thutak phuansuahnak, cucu bung li cang hnih kan zoh a si le hrokhrawl zetin nung loin Pathian thu khal merhkawi loin ningzah thlak thil thup pawl cu kan bansan a si. Asinain thutak langfiang terin Pathian mithmuh le mikip ih sia le ṭha theihnak ah kan hlan aw sawn a si, tiah a rak simmi thuthlung thar rongbawlnak cu thianghlimnak le thutak thawi Pathian riannak kha a si ruangah, hinah ah kan hmuhmi cu hrokhrawl zetin nung loin ti hi Pathian hinah Baibal in a run simmi hrokhrawl zetin nung loin le Pathian thu khal merhkawi loin tiah a run ti. Ziang ruangah Paul in kannih thuthlung thar a si, zaangfahnak rongbawlnak neitu hin Pathian thu hi kan merhkawi lo ih ziang ruangah hrokhrawl takin kan um lo, ziang ruangah himi ṭong hi a run hmang a si ti le cu bung hnih a tlunlam cang 17 lam kan rak zoh ah khan hi thu hi a rak rel zo. Bung hnih cang 17 ahcun ziangahtile kannih cu Pathian thu a siatsuahtu mi tampi pawl vek kan si lo. Curuangah khatawkah Paul in a relmi mi hrekkhat, group hrekkhat an um ih, cumi cu zirhtirnak sual a kengtu pawl an si ih, kannih cu cuvek kha kan si lo. Annih cun Pathian thu kha an siatsuah, an merhkawi a si ti kha bung hnih cang 17 lamah a run rel ih, cuihsin amah le cun Paul le hitawk ih apostle pawl ih rongbawlnak khal kha ziangtiin a run simsal lala si ti le kannih cu hrokhrawlnak a thup a ral in le ten um in rong kan bawl lo ih, cuhnakin a ti, kan nun cu nan hmaiah mi zate hmaiah kan pho lang thluh sawn a si. Cun rongbawltu ih nunnak cu a thup a ralte ih sualnak le hamṭamnak le maihlawknak men le Pathian thu merhkawinak ah si loin mi zate ih hmuh dingah Pathian thutak cu phuansuahnak le nunnak rori khalah nunten umnak borhhlawhnak pawl hmuahhmuah tlansan nun hi a si. Cu tuihsun ni ah kannih zaangfahnak ih rongbawlnak ih a teltu kan ti le vete hin kan mitthlam ah pastor le saya pawl lawng kan ruat lo kei uh. Thuthlung thar rongbawlnak ih a telmi zate cu a kohhran hi a si. Zumtu kan zate hi a si. Curuangah nun borhhlawhnak thawi Pathian rian a ngah lo. Thutak duh tawk ih duh duh ih merhkawinak le duh cin tiang lawng lak ih duh lomi hnawl ti vek a ngah lo. Hitawkah zaangfahnak rongbawlnak cu cang hnih sungah kan rak hmuh vekin thianghlimnak in le thutak phuansuahnak rori hi a si ih, cumi ah Paul hin kannih cu nan lak khalah hin tihter awknak kan nei lo ih kan nun rori nanmah in nan hmu a si, tiah bung thum cang khat ihsin cang li lam sung khalah a rak sim. Curuangah nan hnen ihsin ṭhohkhansa lak a ṭul nawn maw? Nanmah hi kan ṭhohkhansa nan si ko lo sawm. Nanmah hi zaangfahnak rongbawlnak ih Jesuh Khrih ih rimhmuinak nehnak thu kan phuansuahmi ih thleng aw danglammi pawl hi nan si ih nanmah hi in theihpitu nan si, tiah Curuangah an nunnak cun, an rongbawlnak cun ziang a tuah ti le cu mi nunnak thleng danglam. Thuthlung thar zaangfahnak rongbawlnak cun mi nunnak a thleng danglam. Cuih rongbawlnak kha a si ih, cumi lawng si loin ziangtin a sim lai ti le, kannih ih kan tlinnak cu, kan hei dei awknak cu kanmah ah a si lo, Pathian ah a si. Bung thum cang li cang ruk lam sungah khan kanmah te tlingah kan ruat aw lo, kanmah te cakah kan ruat aw lo, kan tlinnak, kan cahnak cu Bawipa ih hnen ihsin a si ti hi fiang tukin an thei. Minung hnen in a si lo ih, minung thiamnak khal in a si lo ih, Bawipa ih hnen. Curuangah tuihsun ah thazaang kan pek awk duhmi le Baibal ih hna in zirhmi cu kannih thuthlung thar zaangfahnak rongbawlnak ih a teltu pawl cu hi zaangfahnak rongbawlnak cu mi nunnak thleng danglamtu, mi nunnak thleng danglamtu rongbawlnak a si ruangah kan zate hin nun borhhlawhnak a ngah lo. Thutak phuansuahnak ah ke kartlangmi kan si ruangah thianghlimnak le thutak phuangsuak in zangfah rawngbawlnak ah hi ke kan kar ding. Hihi zangfah rawngbawlnak ih a laimuril pakhat khal a si. Hmual nei zetin Pathian hna kan ṭuan theihnak dingah Pathian ih in kawhmi, Pathian ih in khanhmi, Pathian ih in retnak zawn ih hmual nei zet ih ke kan kar theihnak dingah cun nun thianghlimnak le Pathian thutak hi ṭih loin aupi ding kan si. Tuisun ni ah mi in Pathian thutak a thei lotu hmanh in Pathian thutak hi an do rero a si ahcun, thuphan hmanh in thutak hi a do rero a si ahcun, ziang ruangah so kannih thutak theitu cun thuphan a simi cu kan ṭih ding? Ziang ruangah so thutak a neitu, thutak theitu, hi zangfahnak rawngbawlnak a neitu in thuphan a simi cu ziangah so kan ṭih ding? Curuangah hi thutak hi ralṭha zetin kan phuan dingmi khal a si ti hi. Curuangah hi zangfahnak ih rawngbawlnak cun mi hmaiah nun thup, thil thup, thuhmi, tirukmi um lo ih mi zate ih hmuhmi pholangmi, cucu nan sia le ṭha theihnak ah pholang in a um zo, nan theih thluh zo ho kho, tiah hinah Paul hin a rak sim. Cun a pathumnak ah zangfahnak rawngbawlnak cu ziangmi kha ha a hmatawnmi maw, ziangmi ha a domi a si ti le cu, cang 3 cang 4 kan rak siar a si le cu, thlarau lam mitcawtnak domi kan si ti hi tuisun ah kan theih dingah thupi nasa. Zangfahnak rawngbawlnak ah kannih ziang ha kan singkhaw chiat, kan hmai ih kan ṭuan dingmi ropi, kan hmai ih kan do dingmi hi ziang ha si ti le cu, cang 3 cang 4nak ah kan Thuthang ṭha cu thuh in a um a si ahcun a hloral reromi pawl hrangah thuh in a um a si ding. Pathian ih hmuihmel a simi Khrih Thuthang ṭha sunglawi ih eng cu an hnenah eng thei lo dingin hi leitlun pathian in zum lotu pawl ih thinlung mit cu a cawtter a si. Curuangah tuisun ni ah kan zaten kan theih dingmi, kan do dingmi, hi zangfahnak rawngbawlnak ih a hmatonmi, a yinsaingmi, a hmai a pah reromi cu thlarau lam mitcawtnak a si ruangah taksa lam ih mitcawtnak, taksa lam ih khuahmuh thei lonak men vek a si lo ih, a nasa sawnmi, a thuk sawnmi thlarau lam mitcawtnak a si ruangah tuisun ni ah hi rawngbawlnak hi a thupi tuk lawmam a si ti hi kan zaten tiluanglang, tiluklak men in a ngah lo. Hi kan domi hi tisa le tisa neimi, thisen neimi men an si lo ih, van hmun ih thlarau sual pawl an si, tiah, Efesa bung 6 sungah kan rak hmu. Curuangah hitawk ih mitcaw pawl cu ziang ruang ih mitcaw an si ti le thlarau in mit, sorry, Satan in, hi leitlun pathian Satan in an mit a cawttermi kha a si. Curuangah tuisun ni ih mitcaw pawl, Satan in a cawttermi mitcaw pawl khuahmuhnak an neih theinak dingah cun ka cahnak a ngah nawn lo, ka fimnak a ngah nawn lo, ka zirnak a ngah nawn lo, ka background ṭha sinak a ngah nawn lo ih Jesuh ih hnen ih zangfahnak rawngbawlnak kan comi cu, cui zangfahnak rawngbawlnak kan comi Pathian ih cahnak huham thawngin Khrih ih Thuthang ṭha tleu an hnen ih sim a um tik lawngah thlarau mitcaw pawl in khuahmuhnak an hmu thei ding a si. Cui rawngbawl hna cu tuisun ah kannih kawhhran hnenah pek in kan um a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Khatlam zawngah hihi a sunglawi rualrual in khatlam zawngah ṭavuan hi a tum nasa a si ti khal hi tuisun ah kan run rel duh bel si. Kha, cumi ah hin thlarau atnak maw, thlarau mitcawtnak, Satan ih mitcawttermi, Satan ih bum atmi pawl hi thutak tleu sung ih hruai ding hi cu kannih minung fimnak, minung ih tactic, minung ih thiamnak tla hin a ngah lo lawlaw. Curuangah ziang ti lawngin himi hi kannih in kan hruai suak thei ding a si ti le cang 5, cang 6nak ahcun zangfahnak rawngbawlnak ih kan Thuthang ṭha kan phuan tengteng dingmi cu ziang a si ti le khenbet ih a ummi Jesuh Khrih thu lawng hi a si. Khenbet i a ummi Jesuh Khrih thu lawng hin thim i a ummi pawl, Satan i mit a cawttermi pawl, Satan i thawnginn sung i a ummi pawl in tleu a hmu thei lomi pawl hin Khrih i Thuthang ṭha, khenbet a simi Khrih Thuthang ṭha an theih tik lawngah cui an mitcawtnak pawl cu tihvan in a um lehsal ding. Tuihsun ni ah kan zaten Pathian fa zate, piangtharmi zate kannih khal Satan i cawttermi kan rak si. Thlarau lamah mitcaw kan si nain Khrih Thuthang ṭha ruang i kan mit hmu thei fang kan si ti hi tuihsun ah thei uh si. Tuihsun ah kannih Khrih Thuthang ṭha i tlet engmi kan si ruang i Jesuh Khrih hmu thei kan si i Khrih i sunlawinak hmu thei kan si vekin tuihsun ah cui rawngbawlnak cu kan zate hnenah Pathian in in pe a si ti hi tuihsun ah kan theih dingah thupi zet. Cucu cang nganak ah sin kan zoh a si le ziangahtile kannih cun kan mai thu kan sim lo a ti maw? Kan mai thu kan sim lo. Hitawk i mitcawmi pawl khua an hmuh theinak dingah kei cu cumi ka si, cumi degree ka ngah, cumi ka ngah ti lampang hin mi nunnak kha a thleng thei lo. Kei cu cuvek a tuih cung ka nei. Leitlun i company le leitlun i yang kan ti ning, hnaṭuan pawl ahcun a tuih cung neimi, degree sangmi, background ṭhami pawl a si i, anmah le anmah rel mawi awk a thiammi, mah le mah fak awk a thiammi pawl hin mi lakah cun nei ah an ngah nain maw, politic thu khal siseh, kei cu cumi ka lo tuahsak ding, kei cu khatin ka tuah ding ti i mai sinak, mai cahnak le fimnak thiamnak lam kha sim a si lai ah hi thim i a ummi pawl, runsuah an si theinak ding le zaangfahnak rawngbawlnak ahcun kan mai thu a tel lo, kan ni thu a si lo timi hin ziangmi khal hi a kengkawh tel a si ti le tangdornak, mi neh theinak, mi thlangter theinak, keimah hin, kanmah hin a um lo timi cumi a sim le ve ten cumi in a langtermi cu a tlunlam i zirtirnak sual a zirhtui pawl i mizia pawl kha a run thai thla thluh lehsal a si. Zirtirnak sual a zirhtui pawl cun an fak aw i an ṭongkam thiamnak in Pathian thu an merhkawi i sumpai an ngah theinak dingah, mipi pawl an mai dungthluntu i an tuah theinak dingah an mai thu an sim. Curuangah tu lai caan khalah kan ram i zirtirnak sual a kengtu pawl tla hi maw, minung ah si loin a thu ah kannih cu kan thleidang thiam nawn lo. Tamtak cun mi pakhat khi kan rual ṭha maw, kan duhdawtmi a si khal le a thukenmi a dik lo a si khalah kan duhdawt le kan rualpi ṭhat hnu hnu cun ziangvek thu keng khal sehla a zaten kan amen pi thluh mai poi nasa. Minung i kan duhdawtnak, kan rualpi ṭhatawknak, kan sung khatawknak cu thudang a si i thutak le thutak lo ken, thleidan thiamnak le thutak phuang lo le phuang karlak cu thuhrang a si lala. Curuangah anmahte mah le mah cawisan awknak thu tampi simtu vek kha kan si lo, kan mai thu kan sim lo a ti. Cu hnakin ziang a sim ti le cu Khrih Jesuh Bawipa thu le Jesuh ruang i nan siahlawh kan sinak thu. Curuangah Jesuh Khrih cu Bawi a si timi hi Khrih i Thuthang ṭha a cotu, Jesuh Khrih nan khenbetmi, Jesuh Khrih cu nunnak petu a si i thim lak i um tleunak, mit khua kan hmuh theinak ding i in tuahsaktu a si i, cucu kan bawi a si, kan lal a si ti hi, hitawk thuthang ṭha ah hin, curuangah zangfahnak thuthang ṭha hin, tulai sanah kan ṭulmi cu Jesuh Khrih hi kan nunnak i nitin in hruaitu lalte a si maw? Rundamtu vial lawng maw kan duh? Harsatnak caan kan ton lawng i in bawmtu le in ṭanpitu ding men lawngah maw Jesuh hi kan duh? Kan nitin nunnak, kan lamzin hruaitu ding khal i lal a si ti hi tuihsun ah hitawkah Jesuh Khrih Bawipa thu, Bawipa Jesuh Khrih a sinak thu khal hinah hin kan phuang a si, tiah a rak ti. Cumi in a umzia cu kan khuaruahnak khalah Khrih i mizia a lang ding tinak hi a si. Kan khuaruahnak ah, duhdawtmi u le nau le nu, kan khuaruahmi kha Jesuh Khrih cu kan khuaruahnak khalah amah sinak a lang ding. Kan thinlung sung khalah, kan lungput khalah Jesuh Khrih mizia kha a lang ding a si i, kan ṭongkam ah le kan tuahnak khalah hin cucu zangfahnak rongbawlnak i a kentelmi a si. Curuangah a hlan ih misual zet, miṭhalo zet le mithat le fihnungza a simi khal hi zangfahnak rawngbawlnak le hi zangfahnak Khrih ih thuthang ṭha cun an mit a vun tletter tikah cun Jesuh hrangah cun santlai lomi kha, Jesuh hrang ih mi hnoksakmi kha, Jesuh hrangah mi ṭhahnem takah Pathian in a canter lehsa a si. Cucu cuih zangfahnak rawngbawlnak hi a si ruangah a si. Curuangah a si le tu ah rawngbawlnak kan ti, zangfahnak rawngbawlnak kan ti tikah kan mai lam ih ṭuan ding lawnglawng, kan mai lam ih cangvaih ding lawnglawng tla a bang. Cuih zangfahnak rawngbawlnak hi Khrih thuthang ṭha kan phuan suahnak ih Pathian ih ṭuanvo hi ziang ha si ti hi cauruknak sungah hin kan rak zoh sal a si le hitin a ti. Ziangahtile thim ih ta ra eng suak ding ih eng thu a petu Pathian cun, tiah a ti. Hinah hmaisa himi te hi kan rel duhmi cu kha tu ah zangfahnak rawngbawlnak kannih lam ih kan tuah, kan ṭuannak tlun ih Pathian lam in a hnaṭuan vemi cu a ti. Thim kha eng um seh tiah thu a petu tiah Genesis bung 1 sung kan rak zoh a si le Pathian ih sersiamnak kan hmu. Tleu um seh a ti men ih Pathian in tleu a um. Cumi in ziang kan hmu thei? Pathian cu cungnung bik Pathian a sinak kha a si. Cungnung bik Pathian, thim mepmepmi kha tleu um seh ti ih a titu Pathian cun a ti, hinah hin Pathian sunloihnak theihnak eng cu Jesuh Khrih ih hmel ah in pe dingin kan thinlung sungah a rung eng zo. Kan sunglam nun a thim thluhmi kha cuih Khrih thuthang ṭha hmangin Pathian in kan thinlung ah eng tleunak in pek tikah kan nunnak ih kan hmuh thei lomi Pathian cu tuah hmuh theinak in pe si. Curuangah tuihsun ni ah kannih hi zangfahnak rawngbawlnak ah hin kan mai ṭuan men ih kan mai teimaknak ih hlawhtling dingah kan neih pang ke. Rinum takin thianghlimnak thawn thutak kan phuang ding ih hlawhtlingtertu ding cu, a cangsuaktertu ding cu, cauruknak ah Baibal in sim, amah Pathian a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah tuihsun ni ah kannih te kan nuitu nunnak ah kan phuan tengteng dingmi, zangfahnak rawngbawlnak ih kan thupiter dingmi cu khenbei a ummi Jesuh Khrih thu hi a si. Jesuh hi kan nunnak ah ziangtin a tel ve? A caan ahcun Baibal siar hulhual thluh khal ih Jesuh mang ngaih lo ih Baibal siar khal a thei aw kho. Jesuh mang ngaih mumal lo ih, Jesuh um maw um lo ti thei mumal lo ih, Pathian bia ih hlim le lam le thangṭhat hla sak rero tla a thei aw kho. Tuihsun ni ah kan nunnak ih hi rawngbawlnak cun khuitawk ah in hruai si ti le Jesuh Khrih hmel nikhat hnu nikhat bangnak ah in thleng vivo si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah tuihsun ni ah kan ṭulmi cu Pathian thu merkawinak le mai duh mai hlawknak ih hman mennak pawl si loin thianghlimnak thawi thutak rawngbawlnak hi zangfahnak cun Khrih nitin in neihter, Khrih in neihter sinsin a si ti. Curuangah tuihsun ah kannih zangfahnak rawngbawlnak a cotu kan si ruangah harsatnak kan tonmi hmuahhmuah hnakin thei uh si, Pathian ih in pekmi zangfahnak hi ngilneihnak hi a tum sawn ti hi. Cuih ruangah hi zangfahnak rawngbawlnak ahcun thianghlimnak le Pathian thutak phuan suak in, cumi cu mi nunnak danglam vivo in Pathian in hi rawngbawlnak ah mal a sawm ih, cumi ah kannih kan challenge kan tonmi, kan yin sain dingmi cu thlarau lam mitcawtnak, Satan ih a mitcawttermi pawl, mitcaw pawl hnenah Pathian thu eng tleu pe dingah Khrih thuthang ṭha lawng hi a tlingmi a si ti hi tuihsun ah kan zate hnenah kan phuan theimi sila. Pathian in a thu kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh.